دا پروگرام ءِ ارینج کیرہ۔ اوکان گڈ افضل صاحب نا بھاز بھاز مہربانی کہ اونا ایفرٹس آک ءُ، دانا وجہ آن دا سنگت آک تولوک ءُ۔ سنگت آک، ٹائم بھی بھاز مسنے، کل بور بھی مننگ اٹی ءُ، ہیت بھی ہندنو مننگ اٹی ءُ کہ مجبوراً مسہ چار پہلو ہراڑا ہیت کروئی تمو ننے۔ تو ای سنگت آتا اجازت اٹی کس ئنا پن ہلنگ کپنہ، بس کل سنگت آک معتبر ءُ ننکہ، اوتا اجازت اٹی ہیت کننگ خواوڑ تخہ۔ مسہ چار ہیت ہندن مسنو، اسہ کونسل صاحب والا، دا براہوئی کونسل، بھاز گڑانا دا تعلیم مرو، لیکن اینو ای اسہ اوتے پین خوشخبری اس تیوہ کہ ہرا کونسل ءِ، دا کونسل تو داسہ آخری دا اینو نا شیپ اٹی، دا مون آ مختلف شیپ آتیٹی مسنے۔ نن تون اسہ سینئر ءُ سنگت اسے ڈاکٹر علی احمد شاد صاحب ءِ، افضل صاحب ءِ، اسماعیل صاحب ءِ۔ ڈاکٹر صاحب اس کنا خیال آ دا پن اٹ آخا، بی ایس ایف نا پن اٹ شاید 70 آن داتا سفر ءِ۔ تو اینو 70 ءِ نم کاؤنٹ کبو۔ تقریباً 56 سال دا گڑاٹی افضل صاحب اسکو دا چلانو۔ کنے یاد ءِ، ای ہراتم بی ایس ایف نا قسم ہرفینٹ، اونا اراٹی ہرفینٹ، 1990 ٹی۔ او افضل صاحب تو کنا اولیکو ملاقات ہرارے، او بھی تنظیمی حوالہ آن یونیورسٹی آ کنے ڈاکٹر شاد صاحب درے ملاقات کرفے، اولیکو ملاقات ءِ دا پاننگ ٹی تینا کہ او وخت آ سائیں لیکچرر اسکہ پوسکن مہران آرکیٹیکچر ڈپارٹمنٹ ٹی۔ دا اسہ تسلسل اس اسکہ، چلو داٹی چلار، اینو دا سنگت آک بسنو، دا پگہ پین سنگت آک بننگ ٹی ءُ، لیکن اسٹ ایلو ریپلیس کننگ ٹی ءُ۔ لیکن دا اخہ بھی مننگ ٹی سنگت آتا اخہ بھی ایفرٹ ءُ، دا صرف براہوئی قوم انا وجہ آن۔ داسہ بننگ ٹی ان۔ ای منہ دے مالو اسہ تجویز اس تسٹ افضل صاحب ءِ، ایلو سنگت آتے کہ بھئی، ای ایس بی آئی، معذرت اٹی ارشاد صاحب آن، مغیر صاحب آن، ایس بی آئی آ بھی خل تنقید اس کیوہ، دا کنا رائٹ ءِ بھی کہ ایس بی آئی ہراتم کہ جوڑ مس اور ہندن زو جوڑ مس اور ہندن زو پنا۔ ہمیشہ مظلوم قوم آک ہراتم اتحاد اس جوڑ کیرہ، اونا وجہ انت ءِ؟ وجہ دادے کہ نن مظلوم ان، تینا رائٹ آتے ہلنگ کپنہ، اسہ پلیٹ فارم سے برے اور پلیٹ فارم بس، اور پلیٹ فارم پنا۔ داسہ اوٹی پاپرہ کہ سنگت آک تینٹ دا ایلو کیر کہ انت مفاد آک اسر، پلغار تا ای سنگت آک اینگے اینو ہنداخہ نم لاچار ارے، ہنداخہ نن بے وس ان۔ ای یونیورسٹی نا ہیت کیوہ کہ ہراتم نن یونیورسٹی ٹی اسن، ننے مالو سینئر آک اسر، اوکان پد بسرہ کہ اسہ جوانو ٹیم اس بس۔ دا نائک بھی ہنداڑے تولوک مرو کنا خیال آ۔ نائک افک، نائک اس، یحییٰ خان اسکہ، رزاق اوتون اوار اسکہ۔ ٹھیک ہے، دا ننے آن پد بسرہ، رزاق والا، دا سیکنڈ ایلو اسکہ۔ تو اینو ہنداخہ نم لاچار ارے، ہنداخہ مجبور ارے کہ اسہ ایس بی آئی نا مرکزی صدر نا ارا گھیر اٹی۔ خواجہ اس پاننگ ٹی قلم نا ضرورت افک، چوٹ نا ضرورت ءِ دا وخت آ۔ دو نما ایتم اسکان چوٹ اٹ متنے، نمے ہچ ملپک رائٹ۔ قلم ہموڑے نم خلبو ہراڑے نما قلم نا ضرورت ءِ۔ داسہ نمے چوٹ نا ضرورت ءِ، دوتے چوٹ اٹ شاغبو، گڑا مون نا بندغ تولک۔ دا او قوم افک ہرا قوم آتے نم سمجھرے کہ بس قلم اٹی یا شعر و شاعری ٹی ننا ایلو برو، ننے رائٹ آک ملو، رائٹ آتے کچھ کس تفک نمے ہندن۔ ایتم اسکان دوٹی نما لٹ و تفر افک۔ ہرا قوم ئنا بنفو کنے قلم آن بسنے۔ نم داسہ ہرا کنا اکاڈی ئسے ہرافتے ایلو آن افتا، یورپی قوم آتا افتا۔ ہرا قوم قلم اٹ بسنے، کل ایتم اسکان اسہ پلیٹ فارم آ بتنورے، اسہ سسٹم ءِ دو شاغتنورے، تو نم اسڑا کننگ کپرورے، ہندن مسورے۔ مالو افضل صاحب ءِ داسکا سرک لونگ خان، ننا اسہ چنکو میٹنگ اس مسکہ داڑے اسہ ہائی وے آ، تو ای ہموڑے بھی دا تجویز ءِ تسٹ کہ بھائی، اونا ریکارڈنگ بھی مس، پیر بخش ریکارڈنگ کریسس تہ، ننا جرنلسٹ اسے، کنے راہی کرے تہ، تو ای ہنداتے خساٹ ایس بی آئی والا ایلو آ کہ بھائی، تینا لوکل او پلیٹ فارم سے جمع مرو، تینا لوکل او حیدرآباد، جامشورو۔ اگر نما مسئلہ حل مفک، داسہ نم اونا بو ڈویژن آ تینا، نما ڈویژن والا ہرا نمے آ بننگ کیرک، نمے کمک تننگ کیر۔ اوکان نما مسئلہ حل مفک، داسہ نم بو صوبہ غا، فوراً ڈیلیٹ مسک۔ بھائی نی تضاد شاغاس، اڑے بھائی داٹی انت تضاد اسے؟ ای جامشورو آ توسنٹ، جامشورو آ کنے آ، ای انت ہیت کیو، ایس بی آئی نا ایکس ہرا صدر ءِ، 50 بندغ اینو اسکان گواہی تننگ اٹی ءُ کہ اونا پاننگ ہراتم او ایلو اسکہ، سیٹ آتے نسکہ، ایز اے ایمبیسیڈر، براہوئی اجازت الو تاٹی تا۔ اینو او براہوئی نا خیر خواہ ءِ، براہوئی ءِ کبھی تینا آفیس اٹی اجازت تتو، او نے کن خدمت کیک۔ تو مفاد پرست آتا اسہ ٹول اس بسک، ہمو ٹول آ دا گڑا ءِ برباد کرے، اسہ ہندن جوانو اتحاد اس جوڑ مسک، ہرانگ دریر تہ ہر کس چکا تہ تین کہ مخلوق ءِ تہ ذلیل کریر، اینو جام شورو ٹی نن ذلیل ان۔ داسہ اسہ پین گڑاسے ننا سنگت اس تولوک ءِ۔ اچھا، ارا احتجاج ننا مسنو جام شورو ٹی، ایلو ٹی حیدرآباد پریس کلب آ بھاز بھلو احتجاج، ہموڑا مخلوق بھی رونگ مسنے، اوکان پد ارا معاملہ پین مسنو۔ ہموٹی وکلا برادری نائک ءِ یا پلان ءِ نا پن حاجی خان اس بھی اسرہ، سائیں اس کو ہر کس اسر، حسین صاحب اس۔ مسئلہ نا مس کہ کنتون الفاظ اف کہ دا الفاظ آتے بیان کننگ کیو۔ ہراتم کیس تروئی مسک، کیس پین بندغ اسے تننگا۔ ٹھیک ءِ۔ افسوس نا گپ دادے کہ کلیگ اس حسین ءِ پاننگ اٹی کہ نم لائق افورے، نالائق ارے انت؟ بابا، نما برادری نا بندغ کیس دا تینا نمے ارے گڑاس، نم تو نالائق ارے۔ ارے بابا، نما کاریم کا براہوئی، ای حسین نا پاپرا، اسہ بھلو پینل اسے۔ علی اکبر صاحب ننا بھاز سینئر اسے، کنا بھلا ایلم بھی ہموڑے مرو، حاجی خان بھی ہموڑے مرو، امیر علی بھی ہموڑے مرو، اٹ آتا پن تریو۔ 16 بندغ دا وخت آ ہائی کورٹ حیدرآباد اٹ تولوک مرور نما وکیل، لیکن اینو ہم، اینو کنے اسٹ اس برفک ای تینا کیس اس کو براہوئی سے تسنٹ۔ سوال ہی پیدا اف۔ سوال ہی پیدا اف۔ براہوئی نا کنڈا کان۔ ولدا ای انت گلہ بھی کرونک۔ گلہ بھی مریکک۔ افضل صاحب گلہ کرے، دا الفاظ آتے مجبوراً افضل صاحب نا پاننگ، وجہ ہم پاننگ اٹی اٹ کہ افضل صاحب پارے کہ داخہ بندغ، داخہ وکیل داڑے اریر، انتکہ او کپسہ۔ داسہ اسہ کیس اس مسنے، کنا الہ نا مارے۔ اے دے مونا تولوک ءِ۔ دا فنگا امانہ دے مالو۔ سائیں فون کرے شام ئنا کہ بھائی دا چکر، مونا چکر ای ریڈ کرفیٹک، امبل تو ملتو ننے۔ امبل تو بتو، مجبوری مس، ٹھیک ءِ۔ انت مس۔ داسہ ولدا ریڈ کینہ، دا چکر دہن کرینن کہ اسہ بندغ ئسے انڈکٹ کرینن، خنانن، اودے فون ئسے ایتنہ باقاعدہ کہ ہرا بندغ آتے سہب ئنا ریڈ کرفیو۔ لیکن فریادی ٹی تینٹ مروٹ، ہندا گپک مسر۔ کاغذ آتے سہب ئنا تیار کا، فریادی ہی مروٹ۔ لیکن سنگت آک ہمو گڑا سلتوس۔ آ دا سلتوس تو ای امر کیو؟ حالانکہ اگر ایس ایچ او دا وخت آ لاڑک اینو ارے، اگر لاڑک صاحب ریڈ اٹی ہلنگوسس، زندگی بھر دا پوسٹنگ ہفتوکا۔ اونا مونا نن سلیسن۔ فریادی نن اسن تینٹ۔ بندغ ریکور مسن، یا تو نوکری کریکہ یا نوکری آن دو ہرفوسس۔ لیکن مجبوراً متو، مجبوری انتئے کہ تھریٹ متو خلی، پولیس ہم مچہ خلینگ اٹی شاید۔ حالانکہ نن ہنداخہ بھی ایشورنس تسن تہ کہ بھئی نن تینٹ تینا فریادی ہی مننگ اٹی، کنا پنا کاغذ آتے جوڑ کا، سہب ئنا ریڈ بھی کرفیو، نما واسطہ اف۔ لیکن مننگ کتو دا گڑا۔ تو مجبوراً دادے داسہ بھی نمے حیدرآباد جام شورو والا ایلم تے خاص پاوہ۔ اینو رادھن والا واقعہ مونا ٹی۔ ننا رزاق صاحب ننا جونیئر اسے، سنگت اسے جوانو، اینو ویل ٹی ءِ۔ اونا تینا پلیٹ فارم آ، ہرا ایس بی آئی نا پلیٹ فارم ءِ، ای دا ایکٹیویٹی اوڑکہ خنپرہ، دا ہمدردی ءِ خنپرہ۔ شاید نم بھی ہمو ممبر مرورے، ہندا ایلو نا گروپ نا، گروپ اٹی اسٹ تینا ممبر ءِ ایلو کننگ کپک، انصاف ترفنگ کپک، او سینئر ایلو مرکزی جنرل سیکرٹری تننگ کپک۔ او ننے انت ایتو؟ نما دا عام غریب مسکین انت اس ایتو؟ دیدار نیت مس، دیدار مس ضلعی عہدیداری۔ اوڑکن تو مس۔ ولدا بھی پیسہ تننگا، سدھا پاوا نمے پیسہ تننگا۔ لیکن ضلعی عہدیدار کہ ہچس متو، تو عام غریب کہ انت اس مرو؟ تو داڑکہ بہتر بھی داسہ ایلم تدو، دا کمیسہ داڑے تولوک ءِ، او بھاز ذمہ دار بندغ اسے۔ جام شورو نا حیدرآباد نا سنگت آکو، نم ضلعی ہر ضلع ٹی تینا چنکو چنکو پلیٹ فارم کبو، ہراڑے نما مسئلہ آک حل مریر۔ اچھا، او نما اپروچ مرے، سر مبو تو زو۔ اچھا، پنچ بندغ کشنگے۔ روڈ اس بلاک کننگ کبو یا گڑاس کبو، گڑاس سلبو تون تینا چند اسے نا مسئلہ اس مریک، پین گڑاس مریک، تین تو سلنگ کبو۔ بدقسمتی ٹی، انیس سو، ڈاکٹر صاحب کنا خیال آ 95، 97 ٹی بھی ہندن نن کوشش اس کرین۔ او دا بھی شش تو چلا، شش تو آن زیادہ چلتو۔ نن ہنا کاروان ٹی شامل مسن، گڑا ایلو اسکان ہنان، سندھ ٹی تیان ہندانگ اینگ ہنان، اٹ مسئلہ ئسر ڈیلی بیسہ۔ لیکن مجبوری دادے کہ ریسپانس سنگت آک تننگ اٹ افس۔ تو داسہ بھی نما بقا ہندادے، اوار تمبو، رنجش آتے ختم کبو، ہرو برو نا اسٹ ایلو خر کپبو، ہرو برو نا اے ایڑان خرے، اے ایڑان خرے، اے ایدے کرینگے، او وجہ بھی افک۔ کس کس ئنا ملکیت آتے دتنے۔ اگر وجہ معتبری سے، تورو پلیٹ فارم آ تینا گڑاتے بشخبو۔ دا تو خرابو گڑاس افک۔ لیکن پلیٹ فارم آ جمع ببو۔ دا نما انت بدبختی سے اینو اٹ بندغ داڑے توسنو، جامشورو ٹی اخس نما آبادی، حیدرآباد اٹ اینو اخس نما آبادی۔ کشبو رزلٹ آتے دا پیش نا بسنو، لیکن اخہ بندغ نما داڑے ارے۔ دا انت ظاہر کننگ اٹی؟ اللہ تو ننا بدبختی ظاہر کننگ اٹی۔ داکان ودیک انت اس مرو؟ دا ننا مچی مروسس، اینو داڑے نمے سلنگ کہ جاگہ مفروسس۔ اف شور، ولو قوم آ غاو بھی کینہ۔ قوم، قوم بدرد بھی پانہ، دہن مفا۔ باقی رہینگانے انتہائی معذرت اٹی، اسہ چنکو سنگت آک غاو اس کرے، ننا شروع نا سانگڑ نا سنگت اس کہ داخہ براہوئی، داخہ براہوئی، ایلم کنا براہوئی ارے، لیکن نا براہوئی قوم نا دا وختا اسکیٹرڈ ءِ، اسہ یو سی ٹی بھی افک، اسہ جاگہ غا نے داخہ ووٹ افک۔ ہراڑے کاس، لیکن اسہ مین پارٹی سے نا پروٹیکشن اٹی نی ایم پی ایم این اے مننگ کیسہ، اسہ جاگہ نا ووٹ 20، 30 ہزار، 40 ہزار افس۔ تو دا ننا ایلو بدبختی ءِ، اسکیٹرڈ ءِ، تو داخہ قوم ءِ پی پی نن تننگ اٹی، لکھ آتیٹ تننگ اٹی ان تا، لیکن ننا بندغ مونی بفسہ وجہ تنا دے۔ ایلو انت اسہ بندغ نا اسٹ تا کائک، ایلو رند ئٹ بریک نت تے کشک۔ سائیں ہیت اس کرے، دون اٹ چکر بٹرہ تا۔ تو مسئلہ دادے، دا سسٹم اٹی مفک، اسہ سسٹم اسے آ کل پلیٹ فارم اسے آ تو جوانو سنجیدہ ءُ سنگت ءُ ہموتے اتبو۔ اینو سنگت ننا عرض کرے اسے کہ بھئی کتاب آتا مسئلہ، سر کتاب آتا نما دا مسئلہ ءِ، اینو تقریباً 150، 200 انگریز رائٹر ءُ ہرا براہوئی نا تاریخ ءِ لکھانو۔ او نما موجود ءُ، پی ڈی ایف فارم اٹ موجود ءُ، نیٹ آ پٹنگ کینہ تا۔ دا عبدالغفور ہرا ہیت ءِ کرے، ای اودے گزارش کروٹ کہ دا کتاب آتے کل اسہ جاگہ سے نم جمع کبو۔ ٹوٹل اوٹی رائٹر آکو، اچھا، گزیٹیئر آک بھی اریر، ہرا گزیٹیئر آتے ٹی ٹوٹل ہر کاسٹ نا ڈیٹیل بھی تروک ءِ۔ او مسر انگریز آکو، اوکان پد لوکل رائٹر آکو، نما رشین رائٹر آکو، ایلو نا چائنا نا بھاز سنگت آک لکھانو، دا کتاب آک اریر، ایون فارسی والاک لکھانو، پرشین آک۔ تو دا کل اسہ ایلو سے آتبو، تیبو تا، ہراڑے مخلوق تینا پٹ پول کے تاریخ ءِ خنے، تینے پہہ مرے کہ نن انتون۔ تو بہرحال داسہ بھاز ایلو انت کن شناخت ننا بلوچستان آن تو ہنانے۔ بلوچستان اٹی ننا آبادی کم مننگ اٹی، بلوچی ودنگ اٹی، انتئے کہ وجہ بھی دادے دا سنگت آک پاننگ اٹی کہ ہرا ننا سینسس آکو، اوٹی مخلوق تینا براہوئی لکھفنگ اٹ افک، بلوچی، سرائیکی، پلانی انت پین پین ہراڑے رہینگک ہمودے لکھفنگ اٹی، اوتا مجبوری ءِ۔ اور نن تو ننا حالت ہنداٹی داڑے سندھ اٹی تو ودنگ اٹی، اور یونیسکو والا رپورٹ نا دا ذکر ءِ کرے، واقعی ہمو ایلو بننگ اٹی ءُ کہ ننا زبان دا وخت آ خطرہ ٹی ءِ، زبان ننا ہننگ اٹی، بلے تاریخ نما دزانو، تاریخ نا نم تون ہچ اس افک، تاریخ نما مچ آ پلنگانے، دزنگانے، داسہ نما زبان بھی ہننگ اٹی۔ تینا گڑا نا خواجہی ءِ کبو۔ او نوجوان آک مون آ بریر، تاریخ ءِ تینا پہہ مریر، تاریخ ءِ تینا خوانر۔ او بھاز داسہ ہیت کننگ کپنہ، انتئے کہ سنگت آک بھاز ہُرے آن انتظار کرینو۔ تو ہندا ایلو ٹی اجازت ہلینہ کہ پد بھی کوشش کبو ضلع نا تہٹی اسہ پلیٹ فارم آ جمع مبو۔ او ایلم تا توار تون توار ایتبو۔ اینو رادھن والا، شکارپور والا یا ضلع ٹی ایلو والا مسئلہ آک نما مون آ ٹی ءُ، تو ہندن مفک کہ دے اس نما بھی حال ہندن مرے۔ تھینک یو، مہربانی۔